Memba wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala matũĩte ithekanĩ sya silikalĩ kana public utilities ũvathũkanu na mĩao. Aineena kĩsionĩ kya Kantafu kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ na maofisa ma itheka kuma kaũntinĩ ya Masakũ, kũneenanĩsya kwambĩĩa kwa ĩseso ya ũthima itheka na mĩvaka, no kana ene nthĩ mamanye itheka ila ivathĩtwe kwondũ wa myako ya vata. Na ĩndĩ kĩĩ aweta kana kĩtetheesya vanene kwĩana kwa kĩsio kĩĩ ta kwaka masukulu, soko, masivitalĩ, vamwe na kũola makoani ma ũvenani wa itheka. Nĩ livoti tũnengelelw'e nĩ we Boni Mũtesya. Raphael Nzau aweta kana ĩtambya yĩĩ yĩvikĩĩwe kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee na ũtũa isionĩ ithi. Maingĩ moo matanesa ũmanyĩa itheka sya silikalĩ na ingĩ sya vata kwĩ ene nthĩ. Ve kũlima mamanya maũndũ ma mĩvaka yonthe ya itheka syoo na ila sya silikalĩ. Ũmũnthĩ nũndũ wa ũkũlyo mwingĩ wa ene nthĩ, nũndũ ala mokĩte kũu aingĩ nĩ aeni, na mayĩsĩ itheka ũndũ siaanĩtw'e, na itheka isu ĩsyĩte ati sitilangilwe, na kũla twĩ kwĩ ila twĩtaa public utilities, tũyĩsĩ kana mayĩsĩ, na angĩ manookie o mĩtũkĩ mayĩsĩ. And at the same time, nĩkwĩthĩtwe na kwĩna friction mbingĩ ya ene nthĩ na serikali ya inspectorate, serikali mayĩka wĩa wa inspectorate na mayĩka wĩa wa inspection ngewa ya myako, nũndũ wa myako ĩ mingĩ. Kwoou out of ũkaya ũsu mwingĩ wa ene nthĩ ma Kandafu, ndio nimesema nilete watu wa lands, watu wa inspectorate, watu wa planning, watu wa inspection, ndio tukuje tukuwe na forum na wenye Kandafu, ndio waweze kuelewa ni nini inaendelea, ni nini huwa inahitajika saa ile mtu anataka kudevelop plot yake. Vaa nĩwamenda ene nthĩ ala matonya ĩthĩwa matũĩte ithekanĩ sya silikalĩ kana mĩvakanĩ itheka ila itonya kwakwa maũndũ ma kũtethya ene nthĩ mathame, na mũno mũno kũatĩanĩa na ĩseso ĩla yĩthĩwa itwaiwe ũthima itheka. O ta ũu ĩngĩ aimakũlya methĩwe na ũmĩlu mwingĩ na ũtheu wa itheka ila meũthooa mbee wa kũtũa vo. Nataka kusema kama tukipima shamba, sababu tuko na surveyor na tunataka tuanze hiyo exercise ya kupima hizo mashamba, upatikane uko ndani ya shamba ya umma, tafadhali serikali tutaiingiza iweze kukutoa, na kabla utolewe na serikali, na tu mtu anajijua vizuri, because kama shamba ni ya umma, uko sure kabisa hauna title deed ya hiyo shamba, na hata wewe mwenyewe unajua hiyo shamba ni ya umma, because lazima unajua, Machakos County kwa survey, it is open. Ukinunua shamba, nunua map ndio ujue where are you being sold. Unauziwa shamba ya umma. Kama uko ndani ya hiyo shamba ya umma, tafadhali tupatie nafasi tuweze kudevelop hiyo place, shule ijengwe, hospitali ijengwe, market ikue, wenye nchi waweze kujivunia kuwa watu wa Kandafu. Ĩseso yĩĩ yaweta yĩendee isionĩ kwĩthany'a ila syĩ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua na syĩ na mathĩna makonetye itheka, no kana kũkĩlya maũndũ kĩvathũkany'o, mevo masukulu, masivitalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ sya vata. Koma ni kubwa. Koma ni kubwa sababu imetoka Koma kwa mlima, imeenda mpaka Joska, imeenda mpaka Mbiani, imerudi mpaka kwingine tunaitanga Muting'a. Hatumalizii hapa saa hizi. Hapa ni Kandafu. Tuko na zingine ziko Malaa. Tuko na zingine ziko kwa Ken. Kuna zingine ziko huko pia Joska yenyewe. Tunaenda step by step, sababu hatuwezi fanya mara moja. We also want pia county government iingilie kwa ile tunaitanga land policy. Mtu akikatakata shamba kiasi fulani, anafaa kuacha public utilities land, because right now we are overloading Kandafu Primary and we need to decongest Kandafu Primary, ndio hata pia mwalimu pale aweze kuwa anaweza kuperform. Performance ya shule siku hizi ni chini sababu population iko juu. Ukiangalia ile population iko Kandafu area peke yake, it is outdoing Kandafu Primary. So tukitoa pata shamba ingine, tutaenda tuongee na watu na tuweze sisi wenyewe tujianze, na pia tuongee na mheshimiwa wetu, anaweza kutujengea shule, na hiyo itakuwa imerahisisha na performance ya shule, na pia watoto wataweza kufikia ile shule karibu. Tukipata shamba hapa karibu, of which we expect kuna shamba hapa karibu sokoni ya shule, tuanze shule hapa sokoni. Maendeleo si barabara peke yake, hata kuweza kuleta mashule hapa ni maendeleo, sababu education itakuwa imeingia kwa watoto wetu. Tukiweza kuweka kujua shamba ni ya hospitali, tutaweza kujenga hospitali pale, watu waweze kuenda hospitali karibu, tukijua ni ya market. Tunataka pia hapa kuwa na biashara, watu waweze kuja wawekeze. Like, sababu saa hii barabara ile iko karibu, inaitwa nini, market iko karibu ni Joska, na hiyo market tukiangalia inakuja kujaa. Tunataka pia watu watoke market ya Joska walete market Kandafu, eneo ya Kandafu pia iweze kugrow. Kaũntinĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Kandafu, nyie nĩtawa Boni Mũtesya.